Handa tuna jodara masa. Rek yana jogo dunya pun bago. Ada ka jiko yuwa na. Vanina nayo pafoni bako. Kuti haba kaima? Uya nokupopya, unokupya, baby, dowe. Ngonda hau kuti pano tulya. Kaikulepo? Na oyo enda ko. Ngwame ngenda kwa mene mukulu, enda ko kaikulepe. Asha. Ngotyo vati hamwe tuya nokulya, ngotyo ta. Ovanthu ava, amo nomongele ya tate pumpi, nomainya otyikombo, vahimbika nokuya pano okutotola, okutotola. Akulu ava, vahanda okulya omapita. Osha. Kamene. Ake tulepe. Tyetu. Hele kutanguna ne ano shaku yenyi. Nomatwi enyi mwanina pombundi yange. Amutili yana mpopya. Oyo ni mwetele shaku yenyi. Mashi ngotyo petu pumwe. Ngotyo wati hamwe mokati omunthu uya nokulya ne. Ame tyo nanina mokati omu. Vana vetu, vana vetu va kwa zano kulina kombundi yondyuo yetu. Ano mwanina kombundi, kombundi yamuyeta. Mongera ka ano ko tumpaki ondike hamwene, kombanda yenyi. Ono ya kombanda yo nishamata kutya puluku puluku. Vahanga matwi ya, ono mwanina mondyuo yetu manga mokati mu. Ne kupopya no muhoma kati muli mokati mu ne kupopya no. Munthu wange, kwalapo tyilusha kutyo yetyo, kondoka natyo, uno mauka. Jitu mauka na yako, matwi yao inyi. Matwi yao inyi ya mengom. Ame kala nawa. Jitu wa myongele ya tate, ame haba ndyinine moshakungo. Matwi yao mufwa, matwi yao mufwa. Yetufa, ulinga mu mulungu muno mamumba, losho Matwi yao mufwa, matwi yao mufwa, hako. Ono. Apala mama munthu yoyo, anthu hate tunuma. Apala mama munthu yoyo. Twe, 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 twe. Papa. Shaleni matwi yenyi, shaleni matwi yenyi.